Dam mat pi tham lam klo kut bai kan tu gu, 2026 March tha yar thum na ka ul thang sana ta, kep phe la om ni na tu na bai ki de la si. Pakhat na, India ram New Delhi ko pui ka, nai ngan cha mat pong ting yung, FRRO lo, Myanmar refugee khak ram dang la si thai na, exit permit tham, India tang ka rupee ting nga bi na, sayo satan teti a thau tha, na khu u ta, Chin Refugee Committee ting nga, yak sa kham March ni 12 ni na, ul thang a tha. Chin Refugee Committee mot kung khak ta, March ni 12 ni na, New Delhi tia ye yung ka, she ni Doctor Ashok Agarwal ne, ngul tun na khu u ti, FRRO lo, Myanmar refugee khak ting nga, ram dang la si thai na, exit permit ham la, India tang ka, ting nga a bi kong ne, tu kai ti thui kan na khu u. Te ka a thui phe ya, FRRO lo, tang ka a bi na, sayo saran teti a thau tha o mata, Delhi High tia ye yung ting nga, report kan pik pau ni, tela, she ni Doctor Ashok lo, ul kam na khu. Ta dong nga New Delhi ya ko, Myanmar refugee khak exit permit tham la, FRRO lo, tang ka bi na a thau tha o mata, CRC yung nga, a le la yak sak na, khu u ham, ul thang dong nga tung sa. She ni Doctor Ashok he ta, Myanmar refugee khak India government sangi ma, a yu la kai thai na ham, government school admission dang ham, a yom bung mu la, Mata Chanan Devi siung nga, a yu la, EWS patient treatment dang thai na ham la, a ka yom she ni pakhat la um. Pan hi na, Pilnam Kharkap Spring Revolution Alliance ka Batch 1 Basic Military Training a bai na ceremony pai ta, 2026 March ni 1 ni na, sa sung nam hun pakhat a sayu tela, ul thang dong nga tha. Training he ta Arakan Army AA lo a sang pui la om ti, BPLA, Yaw Army, Magway PDF ne, BLDF ka Pilnam Kharkap khak, ka yu thai tela ming la om. Training a bai na ceremony a SRA ka a ham sa khak, Alliance Army ka a ham sa khak, ko pui ka a ham sa khak, thu mati, training ka kai khak ting nga, tha pek na ol a thui pa u, tela ming la om. Ta bung mu la SRA lo, Federal Democracy dang thai na ham ne, Pilnam khak sa sung na thai ham la, tha ka hu lu ni tela, ul thang dong ko, tung su la om. Spring Revolution Alliance he, kuram khuya Revolution Organization 19 ne a sun u ti, Chin Brotherhood he ko member pakhat la om. Pathum na, Chin Kubul Hakha ko pui a, Hludo yung ta, CDF Hakha lo drone ne bum a de thil tela, CDF Hakha Support Team of North America lo ul thang tha. Sik Council Kharkap lo a sai, fake election result ne, Chin Kubul Hakha ko pui Hludo yung nga, 2026 March ni 20 ni khan hin min sa nga, meeting a sayu li ve nga, Hludo building ne a suya yung sana he, CDF Hakha lo drone ne a ka la um. CDF Hakha lo drone ne bom a thlak thil dong a, Sik Council ka security thlang pakhat bang ha dang ti, mato pani ko bom lo a thlak thil tela ming la om. CDF Hakha lo Hludo yung a ka ngon de meeting a bai hil a sayu tela ul thang yak la om. Pali na, Sik Council Kharkap lo, Vanyong ne bum a de thil dong a, Chinland Defense Force Asho a, Pilnam Kharkap pakhat ta a hing na a pek tela ming la om. CDF Asho ka khaltuk nam hun na ka thum, West Magway Region, Na Ye Kan biu ha ne, Ann Padan na, Sik Council Kharkap khak ne, ULA/AA lo a mot, Lion Revolution Army khak he, ana ngai la khal tho u tela ul thang yak la om. Panga na, Chin Kubul Falam peng a, Chin Pilnam Kharkap khak ne, Sik Council Kharkap khak, ana ngai la ka bo the ti, yar khat khui a Chin Pilnam Kharkap ben ka bo chi ne mhai a, Kharkap paret lo a hing na pek tela ming la om. Kalay Falam lak lo a thosit sin la ka lo, Sik Council Kharkap khak ne, Chin Pilnam Kharkap khak lo, defend la a ka au li la om. March ni 15 hi na, CDF Zophei ka pilnam kharkap, ye bo Biak Hlei Cung ne CDF Zotung ka kharkap, ye bo Khingboi heta Falam peng khal tho na dong a, a hing na a pek hoi tala ming la um. Tawan bang la CDF Hualngoram ka kharkap, ye bo Van Nei Hlua ne CNA CNF ka kharkap, ye bo Maung Chi kho March ni 15 hin ka Sidan Sim Nyi Pien a, a hing na a pek hoi tala yak la um. March ni 13 hin na kho se Falam khopui a Sikaung si kharkap khak lo bum a di thil dong a CNA ka bu chi Nyan Lin Aung ne du tat chet ye me Man Dik Nuam ne ye bo Seng Biak a mi khak he hing na a pek u tala ul thang yak la um bal. Tabung mu la March ni 13 hin na Thantlang khopui teng vai khal tho na a CDF Thantlang Commando tai yen mu Salai Van Nun Ham he kho bum lo a pok thil sol ti hing na a pek tala ul thang yak la um. Sikaung si kharkap khak heta Falam khopui kap lu thai na ham la Sitchong thu li la um ti Falam peng Sunghrang Vangsa, Khuangli Vangsa ne Lungbang Vangsa a mun a lu li la um tala ul thang yak la um. Rukna Sagaing Kotung Katha khopui ka khalkhil um na Phung Ichong ta March ni 20 hin min chang 11 thlai ve nga Sikaung si kharkap lo Van Yong ne bum a di thil dong a tangka ro khak ne khalkhil khak mu duk u ti bang ha a kadang khak kho mu um tala ul thang yak la um. Sikaung si kharkap lo bum a di thil thong dong a tangka ro khak ne samu khak khen na thlang 50 thlai duk ti khok lo thai la um padong a a duk na mhun a pahoi up la um ni tala bum na ka khu khak ne pilnam khak lo media te nga thui. Bum a di thil thong dong a khalkhil khak um na Phung Ichong a na ngai la po si ti a kaduk tangka ro khak patong khak samu khak he thum la um ti a ngen sana ta khum ham kho then vel po tala ming la um. Taka Phung Ichong heta Sikaung si kharkap khak lo uk na mhun khui ya a um la um dong a a kaduk ne bang ha a kadang thlang miet li ha lu ti he ming thai la um po kaduk ne bang ha kadang he thlang 80 ne 100 thlai um thai tala khopui khui ka pilnam khak lo media te nga thui. Dam mat pi tham ul thang kan tun khak sua sa la um ngai na ka khu na sa di nga se na mang tong nga se.